Akut mi orgwet ma mi dhø cøl, wu madh wan, kì ri nying we Yesu. Ba en døgwa pwøj kì pe cyäng men, men-a bëën wa kedi, yi ki orgwet me dhø cøl. Dicyäng pwöny mie, ni ka köbön wun awuö, kì cyäng gwøg ka ryew, cyäng gwøg ka ryew wø köbbi ken dicyäng pwöny obëëde ba pwöny mi kwan. Kwan. Kwan ba gïï piny me pere gøn teg car ki men dwøng, ki bere, wa bëën wa ji møg-a yïëy ki wë. Kwan kì yij bëëd mi, ba gïj me pere gø teg, wø cäg ki kwøb møg-a nuti kì yij yethi lebbe, yethi cyäng, wa ngäny kwan. Wa ngäny kwan, ki tøng, ki gïni kwan, kì dhø cøl, kini men ni, nyi kwøb ba kì ba ákyel. De ákyel men ni, ákyel men. En e yøg nyi cäg wa. De ka cäg ji kwan, nyi cäg kwan ka bøgøn. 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 O bang gøn, bëën ya ákyel. Bøgøn, ákyel, o áryew, lunye bëën. Ádäg, ádäg, ádäg. Kipe kwan nyi cäg ka bøgøn, o lunye bëën kì ákyel, áryew, ádäg. Keløg wïn mi, wïn mi kwan møgøn. Kwan møgøn, ka kwan yi yïn. Keløg wïn mi ba cäg ka, o cuggi bëëd cäg ka bøgøn. O men-a kääl bang, o cuggi bëëd kinni, ba ábïngwen, ba áryew, bøgøn, ádäg, ákyel, ángwen, ábïryew, ákyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj, ábïkyel, ábïryew, ábïdäg. Keløg ábïdäg. Keløg men ba wïn mi. O cuggi bëëd kinni cäg. Cäg ka bøgøn, ákyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj, ábïkyel, ábïryew, ábïdäg, ábïngwen. Bøgøn, ákyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj, ábïkyel, ábïryew, ábïdäg, ábïngwen. Møgani, ge cwøl wa, a kwan wïn mi. Keløg men, ángwen men, ri gø wil en, o cuggi wøg ba bøgøn. Kwän. Kwän nyi ceg ka bøgøn. Kwän nyi ceg ka bøgøn. O kadhe ákyel. Gïti kenyo kadhi yïn bong cøg gøn me wädhi yïn. Kipe kwän bong cøg gøn. Kwän, ka cigi kwän bong cøg gøn. Bong cøg gøn. Bong cøg kwän. Kwän ceg ka bøgøn. Kwän ceg ka bøgøn. O thum ka bong cøg gøn. Bong cøg gøn. Kwän bong cøg gøn. De yï cuggi kwän kì ákyel. Gïti kenyo cung yïn. Keløg yï cung a yï, yï kïdh. Møg cwøl-a kïdh. Bene kwän. En e ywøde ngø? Adi pwönyi mi cyäng men. Da kwän, o da kwan. Da kwan, o da kwän. Møgani, ka ceggi ge kwan, ka ceggi ge kwan, cwøl ba kwän. Yï ca kwøb kinni, kwan yan, wiy ya kwanna, wiy ya kwanna, ya kwanna, ákyel, ákyel men. Nyi gwed adi ki dhøg Cøl? Ákyel menani, men ngänyi yïn kinni ba ákyel. Men ba ákyel. Ákyel ni, nyi gwed adi? Tyeli gwed møg gøn. Tyeli gwed møg ákyel. Ngänyin ki kwøb, kinni ba ákyel. De kwan tyeli gwed møg gøn. Kwan tyeli gwed møg gøn. Ba adi? Ceg kinni ákyel. Ákyel. Ákyel menani, ken. A. A. A menani, a wij gøde ngø? Wij gøn. Da nyi kwøb-a kinni a, kwøb-a cen kinni ba mïdh, dø cuggi yï ki kinni. Kedhani ákyel. Anan ka kwøb kì ákyel. A, á ngø kääl bang gøn? Tyel gwed men-a kääl bang a. Kä. Ákyel. Men-a kääl bang gøn kì lebi. Ákyel. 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 Tyel gwed adi? Tyel gwed ángwen. Ákyel. Ákyel. Ya ceg ka men kinni ákyel. Kömi gøn. Ka kïdh en ki megø. Kömi men, kömi ákyel men. Ka cingi en kïdhø ki meg. Men, ka rebe gøn. Ge gøg adi, lidh ge gøg adi. Ge gøg adi ni, áryew. Anan, áryew menani, ngänyin ki kwøb. Áryew. Anan, áryew menani, men-a ngänyi yïn ki kwøb. En gwed adi? Ngänyi yïn ki kwøb. De tyeli gwed gøn. Kwan tyeli gwed møg gøn. Tyeli gwed møg dhø Cøl ba 32. Tyeli gwed møgani, møg-a ba 32, ka kwøbbi kì ri dhøggi kinni áryew, áryew. Li, a, áryew, áryew, ryew, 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 áryew. Menani kedi, en e ba gïj men-a cädhi ki yïn, kì kwän, kì nyø ben wa thyew, menani ócädhi kì kwøb møg-a árumo, ka köbbi kì gïï piny men-a árumo ki cwöb. Ngeny gen nyi ceg ka men. De anan wa kääl-a áryew. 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 A, ri, ra. Áryew. Á ngø ben bang gøn? Áryew. Men. Men. Ákyel. Ákyel. Áryew. Gïj men-a døg lunyi døg bene kenyni. Áryew. Ryew. Áryew. Áryew, áryew, áryew. Kwøb, áryew. Áryew, áryew. Áryew. Thum ka ngø kì dhøggi, thum ka wa, áryew. Áryew. Ákyel, áryew. Path-a áyew, path-a áyew, áryew. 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 Anan, ya ceg ka menani kinni ákyel, ákyel, obene yuu nyi gwed ákyel en, tyel gwed gøn ba adi? Ábïj. A, ka, ya, e, la, ákyel. Ka kömi gøn, døg med yan ki men, ked, agöggi gen ka ngø, agöggi gen ka áryew, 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 áryew. Møgani, møg-a kwøb ya en. Kömi gøn, kïdhi yan ka ákyel kedi. Anan, ákyel kedi yan, arebe ka áryew, ge gøg adi cinga, gene ni ge ba di, kin. Møgani, men ni cwøl ba kïd. Men ba kïd, men ba kïd. Møgani ba kïd. De anan kwan gøg adi ngø, agøg ka ádäg. Ádäg. Ádäg nyi gwed adi. Ádäg ngänyin ki gwed gøn. Wa kwany-a yuu nyi gwed ki dhi nïng lïg. Yi kwøbbø kwan. Anan, ádäg. Ádäg. Ba kwøb. Ádäg. Ádäg gø ba ngø kedi. A. A menani. Wïj gøn da mid. A wïj gøn da. Ke a ma wïj gø ke piny. Ádäg. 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 Anan, ba kwøb. Ádäg. A, dä, dä, bang gøn kälø. Bang gøn kälø i ga. Ga. Tyël gwed gø ba di. Ádäg. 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 Døj car, pwøj ba mø Jwøk, døj ka gwedi thyew ki Dhøg Cøl. Wu ba pwøj wu bënn. Nyinde wör ki Pawat. Ba gïn me døj kinni wun wët. Kipe wa ngäny kwøb kinni wa ngäny kwän. Wø cuggi kwän, wø cuggi kwän. Ákyel gïti keny-a ocung wa. De kwøb-a kwøb wa kì kwan-a wa ca kwän. Ge nyi gwed adi ki Dhøg Cøl? Ge nyi gwed adi ki Dhøg Cøl? Anan, ádäg, ádäg møgani, kömi ge kïdhi yan ádäg møgani, ádäg møg. Ádäg møg. Ádäg møg, møg-a ge neneni, ádäg møg. Anan, men-a lunyi kääl yan, areb yan ki gen. Agøg adi, ángwen. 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 Gwed. Gwed ángwen. Wu ji møg-a nuti kenyni. Pawat. Ka nyi mi nyam wu Jwøk. Gwed ángwen. Ángwen meneni. Ngänyin, kinni nyi gwedani. Ki dhøng-a, dhøng-a yöö nyi gwedi. Men-a kwany wa ba kwany dhi nïng lidh. Gwed ángwen. Wu ji møg-a nuti gwed ángwen. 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 A, meneni ceg ka a men. O ka lum bënn, nga, lunye bënn, kì bang gøn. A, nga, ángwen, ángwen. Ángwen. En. A. Ángwen. Ángwen. Meneni ba nga. Bang gøn. Ai. Ángwen. Døj car. Døj car. Døj car. De a meneni ba men-a wïji gøn. Pawat, wa, ya bang ga, ba ying-a wa, wa men-a a, nga, wa men-a gwed yin, kääl-a bang men, ni ka gwedi, yi nyi mi nyam wu Jwøk, kääl-a bang men. O bang gø lunyi bënn kì bang gø bënn ni, e, yi, e. O bang gøn bënn ni ngø, ángwen, na. Keløg o tyenyin pa wa døj. Men-a gwed yin, o cuggi dø ra. Døge ba lith ka gwedin. Ángwen. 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 A, nga, a, nga, wa, e, na. Angwen. Kedhwa, anan, møgani, kwan ge ba ngø, angwen. O nying ge ki dhø Cøl, cwøl-a ngø, cwøl-a kel. Kel-a angwen a cinga en. Anan ya døga ki köbø ki mëgø, kel-a mëgø, kara be kömi gen. Døj car, a tyenyin, ba gïn me døj. Kì kenyi ni, gwed ángwen, ba tyel gwed ádï ngø? A, NG, W, E, N. Ángwen. Ángwen. Gwøg me døøj. Døøj car kinni yïn thyew, yï gwed. O dhanhø men-a rang gwed møgí, o dïdï thyew, ángwen. Døøj, ómïe Parom thyew. Saman, ángwen. Wa ben, ákyel, kene malen. Ákyel, forward, ákyel. Ákyel, ákyel. Áryew, path á yew. Áryew, áryew. Ádäg, ángwen. Wa ka yi ábïj, gwed ábïj. Kwan ge gøgg ábïj yi cinga en. En ogwed yan, de wiy yï ka dhï gwed ka nga bedo nu ceg ya ki gwed, ko pe men gwed. Abij. Abij. Abij ni gwed adi? Abij. Gwed abij. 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 I. Ya. Nyimi nyamu jok ka thany a menini. Ka thany tyel gwed kenyi de a cïb cingi ri gø ki døøj ka cung yin. Tyel gwed møgø de wäth ki de a wïj gø, a men wïj de mit, ca yodi ki kenyi, ka thany cingi. Ca yodi ki kenyi ni, abij, pede, pede, I, pede, abij, abij. Kel, døøj car, forward, ya, kel, kel, kel. Abij. A. Abij. B. B. A kinni ngø, døøj lur ya keny. Abij. B. Meni ba ngø? I. Abij. Omiye Parom, B. Abij, J. Tum ka J. Tum ka J. Abij. Abij. Tyel gwed gø kadi. Abij. Ayod yin, døøj car. Saman, ka thany a mene ying ka thanyi, cingi cung ri gøn, a mene wïj gode kew, ca lidhi ki wangi, ka thanyi, døge gwed. Gaj mene agwed yin, ka døge gwed. Omiye Parom, men agwed yin agwed ka A, o abij B, I, ki J, path Y. Abij, akal yin, døøj car, bene gen, bene en aga. Kenyi ni, nok. Døøj, ayod yin, a meni ni yod yin. Kedhø nøw, tyel gwed møg-a wäthi de cwiny. Møg-a yige de kew. Ka thany cingi, yï cigg-a ka thany cingi, ka cingi midhi keny, e tyel gwed meni ni, yï ca nyudhen tyel gwed møg-a dhø Cøl. Kenyi ni, wødø kel kömi gen. Akyel. Akyel. A, K, Y, E, L, akyel. Áryew. Áryew. Ádäg. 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 Ángwen. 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 Ábïj. Ama kenyini ge ba røm bënn, o wiy møgani ge räjji yan, o wa kedhwa ri møg-a döng. Anan wa cögge yi di, gwed ge piny, kipe ngäny yin ki kömi. Path gïn me nyan kì yï. De ba ken nyi gwed di. Kwan tyel gwed gøn. Ba tyel gwed adi? Meni abij. Ba tyel gwed adi a ying keny gøn? Ba tyel gwed angwen. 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 Tyel gwed adi ying keny ni? Tyel gwed abij. Nen kì neni, e ba tyel gwed abikyel. De ba ama meneni näg ge ga, ka rabi gen. Ni cwøl a ngø? O, adäg, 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 tyel gwed adi ying keny gøn? Tyel gwed angwen. Aryew, tyel gwed adi ying keny gøn? Tyel gwed abij. Tyel gwed abij. Tyel gwed abij a ying keny gøn. O akyel, tyel gwed abij a ying keny gøn. Wa ocung-a yi pyär. Wa ka yi abikyel. Gwed abikyel. Gwed wu abikyel. Wu ji møgø ni bënn. Ba gïj ma døj kinni o gwed yin. Møg-a ying cinga en, wiy ge kwan yan, akyel, aryew, adäg, angwen, abij. Abij ni, ge rumø ki gwedø yie, wa ka yi abikyel. Abikyel. Gwed abikyel. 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 Anan, atini akyel. Anan kyel menini, nuwen a cädhi yin. Kyel. Akyel, a menini ka kääli wäg. Abi, abi, abikyel, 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 abikyel. Amen ni, men-a yï gø köbbi wa tïni kinni nyi ceg ka ngø amen. Abi, abi, angø lïngi cwagi, abi, yï men. Wiy gwøg-a ki kidi me kipe ogen nen gen. Døøj car omyäa pa waad. Døøj car nyimyäa Nyamujwøk. Amen ket. Abikyel. Døøj. Abi. Abi. Abikyel. Ya gwede kid me bän kipe keni oyïde yöö, o gamme wïje. Kinni tyel gwed møgø ni ge bän anan abikyel. Kedi ni ka gwed wen, ba gïj me døøj kinni wun wut ki yan. O anan abikyel. Lï, meneni, keløg møgø ni ge okääl wäg ken. Adøg yi men-a tïni. Anan, abi, abikyel. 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 Wa ka yi abiryew. Abiryew. Gwed abiryew ked. Abiryew kedhwa. Abiryew gwed adi? Gwed wen. Kipe abiryew. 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 Atini wa ko ken aryew. Anan abiryew. Døøj omyäa Parom. Abikyel. Abiryew. Wa gwed abiryew. Adøge bënn, men en e cedhi wa kedi. Abi, men en e cedhi wa kedi. O wa døge aryew. Abiryew. Anan, ki abiryew, angø okääl wäg keny ni cie? Angø okääl wäg? Amen a kääl wäg ya kyel atin? Abiryew. Abiryew døøj car. Wu ben, wu ba gïj ma døj kinni gwed wun. Amen. Anan men ca cedhi wa kedi. Møg de bënn ge ca cedhi wa ki abi, abi. Møg ni ginu cedhi ka wa. Møg ni ginu cedhi ka wa cedhi ki yi abiryew. O anan, yi aryew atïn. A meneni en a kääl wäg. A meneni en a kääl wäg. Ka kääl a meneni wäg, aryew, aryew, ra, en a døng, o men a nun, nun ngø, nun ka ji gøn. Kedi, men a bang, Anan. Aryew. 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 Ai, omiya parom mi, mi døge tyeny, abï. Menani en a cedh. Abï, abïkyel. Menani nu cedh ka wa, ayøl, a ba yi abï, yi abïryew. Yi en a wiy wøk, yi en a døng wøk, yi abïryew. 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 Yi awiy wøk. Ki yi awiy wøk ki ya. Abïryew. Ndo ju mi pa wa. O mi parom gi mi tyeny. Abïryew. Tum ka wa. Man-a wiy wøk ba yi ki ya. Pa wath, pa de o, abïryew ba wil, tum ka aryew atin, ka gwed aryew yïn, aryew, abïryew, u bøgan. Lidhenen. Døg. Abïryew. Abïryew. Anan wa kedh ri abïdäg. Nuri cedhi ka wa, abï men. Abï men nu cedh ka wa. Abïryew, abïkyel. Abïkyel. Anan, wa ka yi abïdäg. Abïdäg. A, bï, abïdäg. Anan atini ngø? Abïdäg. Adäg. Abïdäg. Ba abïdäg, pa da, nyimi nyamu jwøk ki kam da gege ga ba yan kenyi ni abïdäg. Abïdäg. Abï, abïdäg. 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 A pa wath ba abïdäg. Abïdäg. Abïngwen. Abïngwen. Kedh wa yi abïngwen. Tyeny menani, tyeny me døj car. Mi pa wath, tyeny mi. Tyeny mi, men-a gwed yïn. Kipa o ngan-a ólunyi rang-a bang oyud en kinni, ákwöngi gwed ba ying ke gøn, de atyeny yi cen kedi. Omiya parom. Abïdäg. Abïdäg. Adäg. Anan wa ka abïdäg. Adäg. Abïdäg. Abï. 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 Agöggi dïngø? Abï meni ca kedh kinni abïj. En-a yï gø cegen. Abïj. Abïkyel. Abïryew. Abïdäg. Wa ka yi abïngwen. Abïngwen. Gwedø abïngwen. Abïngwen. Atini angwen gwed idi? Pa wath døj keløg mi otyeny yïn. Ani mi ka tyeny mi, men-a tyeny yïn tin. Døg menani tyeny thyew. Abïngwen. Døj car, nyimi nyamo jwøk. Abïngwen. Aha. Abïngwen. A. Wïj gø dangø. Abï. Abï. Abïngwen. Ngwen. Abïngwen. Abïdäg, døj, atyeny yïn døj car. Abïngwen. Nga. Wa ko kinni nga. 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 Bang wa dangø. Ngwen. Abïngwen. Wa. Bang wa da. Bang e dangø. Da na. Abïngwen. Abïngwen. Pa wath nga døg gwøg. Døg gwed kidi? Abïngwen. Døj car. Abïngwen. Ka kenyi ni, døj kinni, men-a ágwed yïn, e da bajiri gøn wiy yïn, o men-a tyeny yïn, men-a døg gwed yïn, o yud, o gwed cedhi ba ke gøn. Kiper menani, okønya dhanhø, men okääl ngäji, olunye ki lïng, oyud en kinni, yï baja yi men ngø, o wa tyeny yïn kì dïngø. Bene köbbi kinni, men-a rumø ki gwedø yï, ko wil yïn. Gwed men-a ba dyër kì bang gøn. Okønyi, owiye yï thyew kinni, angø atyeny yïn, angø ngø liw, angø wiy wäg, ka gwedi. O keny-a dø tyenyi, a men ngø atyeny yï, ka yuu atyeny yï tyenyi di? Wa ka yi cøg gen, ayøl pyär, pyär, pyärø. Ba pyärø wal pyär? Ba gwed wa pyär. Wa ka yi pyär. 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 Døj car. Abïngwen. Wa ka yi pyär. Pyär. Ba gïn me døj. Ba pyärø. Ba pyärø. Ya, dyër. Pyär. Ni ka gwedi pa wath, ba ngø tø keni, ba meneni, men-a gwedi yïn pa wath ba pyär. Ba gwø pyär. Pyär. Ba gwedi ki gweny ka gwedi. Ba gwedi ba pyärø. Men ba ra pyärø. Kale anyingi ni. Bene, gene ga, gene anan. Møg-a yï ge ngänyi ki kwan. Ya ceg-a ki kwan ge keny. Ákyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj, ábïkyel, ábïryew, ábïdäg, ábïngwen, 10. Pyärø. Pyärø. Men-a göggi ba ákane møg, møg-a gwedi nen, ca dø ko løg yï dwa gwed pyär. Pyär gwedi di? Møgani ba gïjø me døj, kinni, o ge dïd yïn ki gwed. Dïd yïn ki gwed. Ni ka ngänyi gen. Da nyel me ba jal wör, me yuu nyi cwøl ko ri gøn. Nyi cwøl ko ri gøn a ba 02. Zero ki dhø Cøl ba bøgøn. Bøgøn, pyär gwedi ba dyër. Kwan, ka ceg gen, gen ceg ka ngø, bøgøn. Wa kedhwa i ákyel. Wa kedhwa ri áryew, gïti keny ni ocögø yï wa. Keløg-a wïn mi. Ji dwaddi köbbi dhanhø wïn mi. Ni mi, wïn mi a. Keny-a ying-a pödhe. Ba 0 9 2 2 2 0 0 0 5 6. Wïn mi, ni mi ka gwed wa kwan anan. Kwan wïn mi anan, men ni gwed a 0. Men ni gwed a 9. Men ni gwed a 2. Men gwed a 2. Men gwed a 2. Men gwed a 0. O men gwed a 0. O men gwed a 0. Men gwed a 5. Men gwed a 6. Anan, gwedi kwan wïn mi. Gwedi kwan wïn mi. Ge ba di? Koro ta dhanhø ka lum me gwed, kwan wën mi ko døøj, ko gwed wa kany ni. Kwan wën mi gøn. Kwan wën mi ba ge ceg adi, ceg ka ngø. Mø ko wa, men ni, men ba rep. Rep. Keløg kwan wën mi pödhø di yïn. O men ba gïn nyi ceg gïni. Nyi ceg kwan wën ka kedhi pödh men a pödhø ákyel. Nyi ceg ka rep. O men kääl bang gøn keløg yï a Khartoum, yï a Sudan. O kääl bang gøn ken ba 2. Rep. Ceg kì rep. 2, 4. Keløg yï a Juba, 0, 0, 2, 1, 1. Keløg yï a keny, keny di yïn, gwed mi, Keny di yan keny ni. Ákyel, ábïj, rep, ceg ka rep, men ni cwøl á rep. Rep. Power mi gø gwed en, ba wiy mi power gwed wa. O gïni mi gøn, a ceg ka ngø, rep. Ceg ka rep, men ni cwøl á rep kì dhø Cøl. A köög kì mi gøn ba 2, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 8, 7, 8, 9, 8 ked, 2. Keny ni, a pang yo duog ka piny, 2, 7, 8. Keløg power da dhanhø, ma tïdï kinni köbbi yan, köbbi yan kwan wën mi. Ceg a di ngø? Ceg a di, ceg a ni, kinni kwan wën mi a ceg kwany kelli mi, kwany kelli mi. Men ba wänyi, o men ba kel. Cingi da kel. Nge, cingi da kel. Le ba gwed kwan wën mi a piny. Anan ba power da kööb. E kwøbb-a ngø, kwøbb-a kwan wën mi gøn. Kööb-a di ngø, ceg a kinni 0, 2, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 8, 2, 7, 8. Alidhin, kì kwan møg-a kwan wa tïni, a men ngø tøg kenyi, kì kel møgani. Ma wa kwan, ákyel gïti 10. Anan, a men ngø tøg kì kwan power, bong ádäg. Áryew nud. Bong ákyel. Ákyel bøgøn, ákyel bøgøn, o ádäg bøgøn. O kedi, ángwen bøgø yï gøn. Ábïj nud, ábïkyel nud, ábïryew nud, ábïdäg nud, ábïngwen nud. Da 10 bøgøn. 10 bøgøn. A di, a kwan tyel di e ge lor ge yï gøn, kì kwan mi gøn, kì kwan wën mi gøn, a di tyel e ge lor gen. Lï møg-a e ge lor gen. 0, 2, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 8, 2, 7, 8. Lid møg-a e ge lor gen, cägi kì kenyani, ábïryew, ábïryew, ka ábïryew. Anan ábïryew, ábïryew bï tyel ádäg yie. Abï tyel ngø, tyel ádäg. O ádäg gwed adi? Ádäg. A dä, Adäg. Paren. Adäg. Abiryew bï tyel adäg. O møg-a dø, a yïge dø lorgen. Abidäg, abidäg, abidäg. Abidäg, abidäg abï tyel di, tyel angwen. Abidäg abï tyel angwen. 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 Alidin. Bene møg-a yïge lorgen, kì ngø, kì kwan wïn. Keløg menani owïlwa, ka kïdhwa ka adäg, ka menani wïlwa, ka kïdhwa ka akyel, ka menani wïlwa, ka kïdhwa bøgøn, ka men wïlwa, ka kïdhwa ka adi? Angwen. Kinni, tyel møgani bënn ge kedh ngø, ge kedh kenyani. Wiy wa døg wa thyew, nya mujog mi gø gweden, a gwed di, rep 211 917 626 679. Anan, wacce wa ki kwan. Men, rep 2, ka cigi kwøb, rep 2 11 917 626 679. Kì kenyani. Akyel, aryew gwed wa adi? O 11, adøg bënn, 917 626 679. Kì kenyani, kì kwan møg-a kwan wa tïni, amen ngø tøg kì kenyani? Rep menani ba bøgøn aryew. Gin a gwøge ba ngø, en a gwøge ba ngïj møg rep. Anan, møg-a lorri gen, kì ngø, kwan møg-a adøg bënn, ayøl akyel abï tyel ngø, tyel adäg. Adäg nyi gwed wa adi? Adäg. Palan, adäg. Abikyel abï tyel adi? Tyel adäg thyew. Abiryew abï tyel adi? Tyel aryew. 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 Kinni. Aryew ba kinni. Aryew ba ni pawad. Pawad ko i ba bøgøn en e tøg. Bøgøn. Bøgøn. Ka ákyel. Ka ádäg ka ángwen. Meni ni bene yöö mi kwan. Wiy wa cungwa kì kenyini, de wiy tyel gwed møg. Møg-a yïge kääl-a møgø ni, ba e wänyi kwërø, kinni, Yëso ko kinni da ködh ákyel men-a dëm lämø med, ködh wang ákyel. Wang ákyel. Ködh a dëm, ködh møgø ni ge ba ge ngeny. Ka ya köbbi Yëso ki kwøbbi ködh, kinni, dhanhø men-a ke be pïdhø ki ködhø kì bäg. Da ködh møg-a dëm, ködh ge ngeny, kwan ngeny møg-a dëm yi tøg yöö, anan, da ködh møg-a dëm kelli kuth, da ködh møg-a dëm kelli kïd, de ködh møg-a dëm lämø med. Keny-a ge ba ngø, ge ba ködh, jamm-a kääl gen, ge ba ákääl jamm-a ádäg. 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 Ködh møg-a dëm lämø med. E ákyel ka ánywøl en ákääl ádï? Ákän ki 30. Men-a ákyel, ákän ki ádï? Pyär ngø? Men-a ákyel ka ánywøl ákääl di? 60. Men-a ba ádäg gen ka ánywøl en ákääl di? Ákääl 100. Anan, gwed, en a wiye yïn, kinni gwed yïn, gwed. 30. Ki 30 om gwedø yï, o 10 om gwedø yï. 100, en a nuti gwedwa. Anan, ködh møg-a dëm e yï lämø med. Ákän ki 30. Keløg ködh møg-a ákän ki 30. Wang ákyel. Wang ákyel. Men-a dëm e yï lämø med. Keny-a ácyëg en ákän ki nying 30. Anan, nying 30 møgø ni keny-a døøg ge pidh. Keny-a døøg ge, keløg ge ba cam. E ködh møgø ni ba møg-a kääl e ákyel, men-a kääl 30, wang ákyel, men-a kääl 30. Anan, ákän 30. 30 møgø ni, gen a gøj yïn. 30 møgø ni. Wang ákyel. Men-a dëm yi lämø med. Ma ködh møg-a dëm yi lämø med, ge ba ködh ádäg. 30. Ba dier. Nying ködh ádäg. Pa waad. O mie pa røm. Nyi mie mø jwøk. Nying ködh ádäg. Gen a dëm e yï lämø med. Anan, keløg kwany yïn kinni ködhø ni gen a kän nying 30. Anan yï ka be pidh gen kì yij lämø med kedi. Ama ge nywøl anan ge gø 30. 30 møgø ni, keny-a ódhwödhi gen. O teg mi ákyel, ba 30. O kääl ádï? Bene kwan anan, bene kwönn-a bï yïn cïa. Alidin, gwed piny. Ködh møgø ni, ge møg-a dëmi lämø med. Ge ba nying ádäg. Ködh møg-a dëmi lämø med, gen, ge ba nying ádäg. Nying ádäg. Ákyel. Ákyel. Keny-a ácyëg en, ákän ki 30. Anan ákyel ákän ki 30. 30 møg-a ákääl en, o ge käl yïn ge døøg pïdh yïn, e yï lämø med menani. O teg men-a ying yi köödhani, teg men-a ying yi köödhani, ba teg mi nyi kän ki 30. Te kenyani, käjj-a pïdhi gen, kwan gen ba 30. O ákyel, keny-a ónywøl en, nywøl 30. Anan, ba reb gen. Gø wädhi adi ka cyëg gen ki ryew cyëg? Ka døge pïdhi wun ákyel. Pwödh menani obëëd yie da adi? Kipe kinni, ki e cik. Ba kinni, köödh men-a kän ki 30. Teg men-a nyi kän ki 30 en ying ri køn. Ba teg 30. Anan, 30 møgani ge døøg pïdh kedi. O ákyel nyi kääl 30. En okääl-a kwan adi? O yï døgi bënn, men-a ba áryew gen. Wa gögga yi kwan. Pär ko teg. Yï gögga yi kwan. Kinni, köödh men-a ba ákyel men-a dëm wang läm med tyeu. Keny-a ácyëg en ákänø ki 60. Anan nying köödh møg-a ákääl en ge gögga 60. 60 møgani ka døøg pïdhi gen ki wun ákyel. O teg men-a ying yi ákyel nyi kääl-a 60. O møgani lunyi yïn ki kwanø. Kinni okääl-a dïngø. Ka nen kidi köödh møgani kì yij cingi. O yï døgi bënn köödh møg-a kwan gen ba 100. Teg mi, en ying re. Teg mi kän ki 100. En a nud. O teg mi kän 60. En a nud. O teg mi kän ki 30. En a nud. En a cwøl-a kwan. En a cwøl-a kwan. Anan, gïjø men-a mëgg yïn, yï a keny ngø kì kelli møg. Dhanhø men-a kääl yï yïëy. Áteg mi köödh ngø ying ri køn. Pa waad. Nyi muny jwøk. Pa røm. Dhanhø men-a kääl yïn yïëy. Köödh mø køn. Muny jwøk. Teg men-a göög ba di? O keløg-a ábïkyel. Dhanhø men-a kääl yï yïëy. Keløg-a 100. Meni en okääl kinni ji. Keløg-a dhanhø ákyel a yïëy ki jwøk kì cingi. Dhanhø ákyel, meni ni ókän ki dhanhø ákyel. Anan wu göggi ba áryew ki gøn. Ka kedhi wun wu ba áryew, wu ka be käl wun yïëy kit. O yï kääl en ama en ba ákyel, wa anan, wu göggi ba áryew, wu kedhi ba áryew. Anan dhadha men-a óyïëy kì ri, dhadha men-a óyïëy kì ri køn. Anan kwan ca gwøg ba ngø, ca gwøg ba ángwen. Kipe tegø mi ákyel göög. Tegø mi ákyel göög. Keløg-a tegø mi ji áryew kääl ji áryew i nut kì ri. Anan ji ni gïn áryew ka rëb gen ki yïn. Ka kedhi wun, ama tegø mi känni ki ji áryew a nut. Wu kääl-a ji dïngø? Wu kääl-a ji ábïkyel. Kipe kinni, yïn yï ca dø kän ka áryew, o ryew ákääl yïn, tegø áryew en göög kì ri ken, ca kän ka áryew. Meni ni, wu gøgg abïkyel. Ka døøg kedh wu ba abïkyel. Wu kääl-a dïngø? Wu ca kän ki 12. Anan wun a pyär wun da áryew, ka døøg kedh wu ka be kelli wun, mu ka be cwöl ji yie. Wu ba pyär wun da áryew. O teg men-a göög, ba teg mi kän ki ji áryew. A göög ki dhanhø ákyel. Yie da lwäng mi kääl dhanhø ákyel, meg yie da lwäng mi kääl ji áryew, meg yie da lwäng, lwäng møg-a bän. Anan, teg, en okääl kwøbbø kwan. Anan, kwän ba gïï piny me ped kö teg. De, keløg da dhanhø me yie de pyëj, pyëj møgi ogwed yïn, adäg ceth, 30, 30, adäg, adäg. Wa møgi kwan cäng ákyel, ki tïbi cäng abïkyel. Wø yït kì cyäng gwøg. Cyäng gwøg ádï? Cyäng gwøg abïj. Cyäng gwøg abïj. Kel, atye nyin, døj, pwøj ba mø jwøk. O bøgøn o, bøgø ba gwedi, bøgøn. Bøgøn. Yï kö bøgøn. O men udi yïn, bøgøn, bong dhanhø. Bøgøn, á ngø ágwøg yïn, bong gïn-a ágwøg en, bøgøn, bøgø gwed di, tyel gwed mø bøgøn. Yï ba køn ngø? Kì kelø ködh møgani. Kelø ködh møg-a kwøb wë kì meg-a kän ka abïkyel, meg-a kän ka 30, meg-a kän ki 60, meg-a kän ki kït. Mi teg-a men-a göögø yï. Ájï di. Aneni, aneni yïn kinni gïn-a nyi kääl otengeni. Kipe men ba kääd, o men ba kääd, o men ba kääd. Yï a yi kän ngø kì kelli kääd møgani gïn-a däg. Ájï di ocwöl yi jwøk. Ocwöl yi jwøk kì gwøg mi wör. Møg-a mëggi jwøk. Ájï di oyïëy jwøk kì yöö mi wör. Ájï di oyïëy jwøk kì pwönyi mi. O jini ka rum ge ki yïëy. Á ngø ogwøg yïn ki bër gen? Gwög mø gen møg-a bän. Yï göög kipe kinni gwög møg-a bän ngïj yïn. Dø car. Wiy medh røw mi jwøk ki døøj mi køn, obedø ki wun. Gwøg meneni, ni mi ka nen wen, ba gwøg mi ji áryew, ayøl tøng ki bøl tøng, agø kyel. O, wø kedh meneni ba cäg køn, de wø kedh thyew. Møg-a ba kwan. Ka cäg wa kì ákyel, gïti 10, wø kedhi møg-a ákyel, wø cingi yït, kì cyäng gwøg abïj, kì bøl keny-a cäg wa tin, de wiy wu kway wë. Yï gø bëëd yi ba dhanhø me ngänyi kwan yi o kinni ákyel, kinni ákyel o kuji ki gwëd. Yï gø köög abïngwen, o kuji abïngwen kuji ki gwëd, nyi gwëd di. Kipe dhøg ba wä tunga ngwen. Ling en nyi cäg. Ryew gen, møg-a ling ge døg lori ki kwøb. Anan, møg-a rum yïn ki kwøb, o ge gwed piny, ka rum ge gwed piny, o ge rang. De, bene gïj men-a kømmi ködwa, kinni wadwa dïdø ki gwed, kwøb kømmi wa, ge døg ba gwed. Wu ba pwöj wu bënn, kipe, pïng-a pïng wu piny, ki gwed ma gwed wu thyew. Døj. Wu bëëd ki mer.